Narôz Winia Pùfôtk przestanął i pòkôzôł przejãti przed se. Zdrzë! Cóż? spitało Prosątkò i pòdskòkło. A tej, żebë pòkazac, że sã nie wërzasło, pòdskòkło so jesz rôz abò dwa, tak jakòs, jakbë cwiczëło. Szpùr, rzekł Pùfôtk. Jaczés trzecé zwierzã przëłączëło sã do tëch tam dwùch. Pùfôtkù! krziknãło Prosątkò. Czë mëslisz, że to je jesz jedna łësëca? Nié, rzekł Pùfôtk, bò òno robi jinszi szpùr. Są to abò dwie łësëce i jedna, co je czësto mòżlëwé, łąsëca, abò dwie, co je czësto mòżlëwé, łąsëce i jedna, jeżlë w całoscë to òna je, łësëca. Pòjmë le dali za nima. Tak tej szlë dali, terô ju përznã niespòkójny, na przëtrôfk, jakbë te zwierzãta przed nima miałë zjadłé ùdbë. A Prosątkò baro chcało, żebë jegò starëszk P.W. béł tam, zamiast dze jindze. A Pùfôtk pòmëslôł, jakbë to bëło miło, czejbë narôz, tak czësto przëpôdkã, spòtkelë Krësztofa Robina. Ale to le temù, że tak baro lubił Krësztofa Robina. I tej, narôz, Winia Pùfôtk znôwù przestanął. Pòlizôł kùnôszk nosa, żebë przińc do se, bò bëło mù gòrąco i nieswòjo, jak jesz nigdë donëchczas. Przed nima bëłë sztërë zwierzãta. Widzysz, Prosątkò? Zdrzë na ten szpùr. Trzë, jakbë nie bëło, łësëce i jedna, jakbë nie bëło, łąsëca. Przëłączëła sã do nich jesz jedna łësëca. Tak to bënômni wëzdrzało. Bëłë tam ne wszëtczé stopczi, môlama bëłë skrzëwioné, môlama sã machtałë, ale bëło czësto gwësné, że i tu, i tam bëłë sztërë szpùrë. Jô mëszlã, rzekło Prosątkò, czej ju téż pòlizało so kùnôszk swégò nosa i doznało sã, że dôwô to përznã zeldżi. Jô mëszlã, że jô so prawie ò czims przëbôcził. Jô so prawie przëbôcził ò czims, co jô zabôcził zrobic wczora i czegò ni mògã zrobic witro. Tak że zdôwô mie sã, że jô pò prôwdze mùszã ju jic i zrobic to terô. Zrobimë to dzysô pò pôłnim, a jô pùdã z tobą, rzekł Pùfôtk. To nie je takô rzecz, chtërną mòżna zrobic pò pôłnim, rzekło chùtkò Prosątkò. To je òsoblëwô, pòréncznô rzecz, chtërną trzeba zrobic, jeżlë to mòżlëwé, tak midzë... Tak swòją drogą, jakô to je terô gòdzëna? Jak mëslisz? Kòle 12, rzekł Winia Pùfôtk, wzérającë na słuńce. Tak midzë, jak jô ju rzekł, 12 a 5 pò 12. Tak tej pò prôwdze, drodżi, stôri Pùfôtkù, nie bãdzë złi. A cóż to? Pùfôtk przezdrzôł sã na niebò, a tej, czej ùczuł jesz jedno gwizdniãcé, przezdrzôł sã na gałãze wiôldżégò dãbù i tej ùzdrzôł jednégò ze swòjich drëchów. To Krësztof Robin, rzekł. A, kò tej wszëtkò bãdze z tobą dobrze, rzekło Prosątkò. Z nim bãdzesz czësto bezpieczny. Do ùzdrzeniô. I drôwka pònëkało dodóm tak chùtuszkò, jak le mògło, baro zadowòloné, że zôs je za wszelejaczim niebezpiekã. Krësztof Robin zlôzł pòmału ze swégò drzewiãca. Stôri, głupi miedzwiôdk, rzekł, cóż të wëprôwiôsz? Nôprzód të sóm òbeszedł dwa razë szónk, a tej za tobą pònëkało Prosątkò i wa jesz rôz òbeszła gò razã, a terô wa prawie òbchôdôta gò czwiôrti rôz. Pòczekôj le përznã, rzekł Pùfôtk, pòdnôszającë swòjã pùtkã do górë. Sôdł so i mëslôł w nôbarżi zamëszlony spòsób, w jaczi pòtrafił mëslec. Tej przëpasowôł swòjã pùtkã do jedny ze stopków. Tej pòdrapôł sã dwa razë w nos i wstôł. Jo, rzekł Winia Pùfôtk. Terô ju wiém, rzekł Winia Pùfôtk. Jô béł głupi i sã òmanił, rzekł, bò jô jem miedzwiôdk czësto bez rozëmkù. Jes nôlepszim miedzwiôdkã na całim swiece, rzekł ùspòkòjiwająco Krësztof Robin. Pò prôwdze? spitôł Pùfôtk z nôdzeją i pòtemù zarô pòwieselôł. Tak czë tak, rzekł, je wnet czas pôłnia. Tej téż wërpôł dodóm.